Hai, good morning, ripeng sakantinan mo. Nei mana mijalni uni on·atgipa idearang ong·jaha mo. Nei mana da·alniko niaskabo mo. Da·alni date-ba 12, ja 2, 2026 mo. Dake mona ia number 1, number 2 dake nia mo. Hit number, ia 7-niko bate kal·na nanga na·song. 47, 27, bos sni, 77, 97, 17 mo. Dake mona chapter 1, chapter 2 dake. Dake mona ia chapter 2 dakgipa 2-niko mo. 32, aro iano 92 mo. 92, dake mona number 3-niko niaskana mo. Niko niaskana, iano 91, single 1, single 1, 51, 21, 71, 71, 81 mo. Ia serial number 1, ia 2, ia 3 mo. Dake mona number 4-niko niaskana mo. Serial number 4-niko. Na·song badianiko kal·gen mo. Number 1, number 2, number 3 dake. Niko kal·gen ma. Number 4-ni badiani ong·bata mo. Iako nibo mo. Iani number 4-nide 69, 96, 79, 61 mo. Ia mo, ripengrang, dake mona na·song badia number 1, number 2, number 3, number 4. Badianiko na·song kal·na ka mo. Dake mona badiani sulung bate ka mo. Na·song an·tangtang idea baksa melete kal·bo. Dake mona da·al ia number 4-ni era main-de, number 4-nide, angni idea-de ia 69, 96 ong·achim mo, ripengrang. Dake mona na·song haida da·alo mijal 99 kal·ani gimin kal·jaoani chanchinaba donga. Dake mo, jerangan kal·na sikgiparangde, anga aganatgen ia, iako kal·bo mo, ripengrang. Dake mona da·o house endingko nina mo. House endingko mo. House endingde ian 6-mung 9-mung ong·a ne, ripengrang. Ia house ending ne. Dake mona na·songba iako an·tangtang idea baksa melete kal·bo mo. Dake mona ripengrang, na·song haida iano first round-o ia number 4-ni first round-o ibanaba donga. Second round-o ia number 3-ni ibanaba donga. Ba number 2-ni ba number 1-niba ibanaba donga mo. Na·song iarang first second-na anga tariatenga mo. Na·song ianiko na·song an·tangtangni idea-ming melete kal·bo ne, ripengrang. Dake mona angni da·alo na·songna house ending kal·china on·atgipa aro hit kal·china on·gipade ia 69, 96, house endingba ian 6-ming 9-ko on·atenga ne, ripengrang. Dake mona by chance 69, 96 kal·ja ong·jode 6 house-o ibanaba donga. Ong·jode 9 ibanaba donga. Ong·jode ending-o ibanaba donga mo. Iako na·songba an·tangtang idea baksa melete kal·bo mo, ripengrang. Dake nisoenggipa sakantikon mitela, ripengrang. Na·songba gitalgipa ong·a chimode, aro like aro subscribe share ka·na gualpanabe mo.